ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་ཚ་བོ་ཚ་མོ་ཀུན་ཚང་མ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཤིག་དགའ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་སྒྲིགས་ཤིག་དེ་དེ་རིང་ཡང་སྐར་མ་གཉིས་གསུམ་ཞིག་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་ཞིག་ཅོ་ཡིན་བསམ། ད་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ད་དེང་སང་དུས་རབས་པའི་ཁ་དེ་ན་ང་དང་ཡུ་ཊུབ་ཕེ་སི་བུག་ཨིན་སི་ཊ་གྷ་རམ་ཚང་མ་ན་བླ་མ་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ས་ཚང་ཡོད་དེ་ན་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་མང་པོ་ཅོ་ཨག་དེ་ཚང་མ་ཐུགས་ཁ་འབོར་དགོས་ཤེས་པ་མ་ན་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟུག་ཟེར་ན་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། རང་གི་མི་ཚེ་ཤ་ཚ་དང་བརྩེ་སེམས་ཡོད་ན། དེ་ནས་བླ་མ་གོང་མ་ཚང་མས་དེ་ནས་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་བྱུང་བ་ཚང་མ་སེམས་ལ་བོར་ཟེར་ནས་ལག་པ་གཉིས་ཀ་ཐལ་མོ་བརྒྱབ་ཟེར་རེ་བ་སྙིང་ནས་ཞུ་ཟེར་ནས་འབོད་སྐུལ་ཞུ་ཡོད། ཚང་མས་ཐུགས་ཁ་འབོར། ད་དེ་རིང་ངས་སྐར་མ་གཉིས་གསུམ་ཞིག་གི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སྐོར་ལ་ཙེ་པིག་ཞུ་ཡིན་བསམ། ད་མང་པོ་ཞིག་ཞུས་ན་ན་ཡང་དེང་སང་དུས་རབས་པའི་ཁ་མ་ནས་ཉེན་ཁ་མ་སྐར་མ་གཉིས་གསུམ་ཉན་ཅེས་ལ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་འདུག་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ད་སྐར་མ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་མ་ཞུ་ཆ་སེ་ཐབས་ཅིག་མ་གཏོགས་མ་ནས་སྐར་མ་10 15་ཞུ་ཆ་སེ་དེ་ཟུག་ཅིག་དག་ས་བར་དུ་ངས་སེམས་པ་ན་དེ་ཟུག་ཅིག་ཁུར་དེ་མེད། མང་པོ་བཤད་བཏང་ན་ཅིག་ལྟད་མ་མང་པོ་ལངས་ཆ་རག་དེ་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ད་སྐར་མ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཁ་དེ་ན་ང་ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སྐོར་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཅིག་ཞུ་ཡིན་བསམ། དེ་ཟུག་ཚང་མས་ཐུགས་ཁ་འབོར་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། ཅི་བས་ཟེར་ན་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འདི་ཁ་སྲིད་པ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་འདི་ན་ང་དང་སྐྱེས་ཚར་བའི་མཇུག་པའི་ཁ་མི་ཞིག་ཡིན་ཕྱིན་འདི་ནི་གཅིག་ནས་གཅིག་ག་མཐུན་འབྲེལ་བྱེད་དགོས། གཅིག་ནས་གཅིག་ག་སྤེ་ར་བཏང་དགོས། གཅིག་ནས་གཅིག་ག་ང་དང་གཉེན་དྲུང་ཡིན་ནའང་ཆོག་གཉེན་དྲུང་མ་ཡིན་ནའང་ཆོག་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ང་དང་སྤྱི་ཚོགས་འདི་ན་འདུག་མཁན་ཅིག་སོང་བ་མཉམ་པོ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ངི་གཞི་རྨང་གཞི་ཡིན་ཚུལ་ཕྱི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་ནས་དཔེ་མི་ཡ་རབས་སྤྱོད་ཚུལ་དེ་ནི་སྤྱོད་པ་བཟང་པོ་སྤྱོད་ཚུལ་དེ་ནི་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། མི་ཡ་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། མི་ཆེན་མོ་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། མི་ཆུང་ཆུང་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཕ་མ་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། གཅིག་ནས་གཅིག་ཡ་མག་པ་མནའ་མ་ཡིན་ན་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ། དེ་ཚོ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ན་རང་ཕྲུག་ཚང་མ་ཅིག་ཡ་རབས་ཀྱི་དེ་ནས་ཅིག་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ་དང་སྤྱོད་པ་ཡ་རབས་ཀྱི་སྤྱོད་པ་དེ་ཚོ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཁ། ཕ་མ་ཚང་མ་དེ་ནས་སྤེ་ར་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་བཏང་བཏང་ན་དེ་ནི་མ་འོངས་པ་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་འདི་ཚོགས་ལང་ཆགས། དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུལ། དེ་ནི་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་དང་དེ་ནི་ཚ་བོ་ཚ་མོ་ཀུན་ཚང་མ་ང་དེ་ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་སྙིང་ནས་ད་མིག་གཟིགས་ཏེ་འདུག་ཡོད་གཟིགས་མཁན་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཅོས་ཟེར་ནས་ལག་པ་གཉིས་ཀ་ཐལ་མོ་བརྒྱབ་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཟེར་ནས་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡིན། དེ་ཟུག་གི་ན་མཉམ་པོ་མང་པོ་ཞིག་ཅིག་བཤད་བཏང་ན་ད་ཀུལ་མོ་ཀུལ་མ་ཅིག་ཡང་ངས་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སྐོར་ལ་མ་ནི་རྒྱས་པ་དེ་ཟུག་ངས་ཞུན་ཟེར་ད་ཤེར་ཡིན། དེ་ཟུག་གི་ན་ལ་དྭགས་སྤེ་ར་པོ་མ་ནི་གསལ་པོ་རྒྱལ་ལ་མ་ཤེས་པ་མ་ནི་ཙེ་ནག་ག་མཐོང་རག་ད་དེ་ཟུག་གི་ན་མཉམ་པོ་ད་ནག་མཐོང་ནག་མཐོང་ཅང་མེད་ཀ་མི་རེ་རེ་ཚིག་རེ་རེ་ཕན་མཐོང་ན་ཆོས་སྦྱིན་པ་ཡིན་ཟུག་བསམ་རག་དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ལ་དྭགས་སྤེ་ར་ཟེར་མཁན་པོ་ང་རང་རྒྱལ་ལ་ཤེས་ས་མེད་དེ་ཡོན་ཏན་ན་རྒྱལ་ལ་མེད་པ་མ་ཁྲ་ལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ལང་ཆ་རག་ད་ཡིན་ན་ཅི་ཡིན་ན་མེད་ན་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཅོས་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། ང་དང་ཕྱི་འཇིག་རྟེན་འདི་ན་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཅོས་ན་ང་དང་མི་ཚང་མས་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཁོ་མི་རྒྱལ་ལ་ཡིན་ཚུལ་ཟེར་ནས་རང་མིག་ལྟོ་བོར་ཤ་ཞུ་བཞག་ཆ། དེ་ནས་ཕ་མ་དེ་ཚོ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཅིག་ཅོས་ན་ཕྲུ་གུ་ཚང་མ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སྤེ་ར་བཏང་ཚུལ་ཚང་མ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་གི། དེ་ཚོ་གི་ན་མཉམ་པོ་ཆ་ཚང་ཐུགས་ཁ་བོར་ཏེ་དེ་ནས་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ང་བག་དང་བརྩོན་ཅིང་བཅོས་ཏེ་བརྩོན་འགྲུས་གནང་རོགས་ཅོས་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། རང་གི་མི་ཚེ་བརྩེ་སེམས་ཡོད་ན་འདི་ཚང་མ་ཐུགས་ཁ་བོར་ཟེར་རེ་བ་ཞུ་ཆ། ཚང་མ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།